Dơi ta kâo hơ̆k mơak yơh. Yua hơ̆k mơak yơh. Yua dơi ta ñu anai ñu thâo, ñu ƀu thâo ôh. Jing kâo pơdah laih. Čang abih bang kơ ƀing ta sa pran jua. Yua anŭn yơh, mơ̆ng hrơi anai kâo pơdah đĭ tơlơi ră ruai đĭ, čang abih bang kơ ƀing ta thâo pơmĭn. Thâo pơmĭn tơlơi pơhiăp, thâo pơmĭn tơlơi mă bruă. Anŭn yơh, jing hmâo ayŏng adơi ta nao plơi arăng, hoặc là ta ƀuh Yuan klin ñu mă ayŏng adơi ta. Anŭn yơh. Ayŏng adơi ta khŏm kuai kamra. Kuai kamra tui lĕ pô mơi anai. Tơdah ta nao pơ huyện hŏ, tơdah ta nao pơ plơi arăng, arăng djai pơtai, hoặc là nao kĕt. Ñu công an ñu mă ayŏng adơi ta. Anŭn yơh jing ta kuai kamra mơ̆n. Tơdah ta ƀuh pô sang ủy ban, ñu mă ayŏng adơi ta, mă ƀing phung đaŏ, hoặc là ƀing mă bruă hmua adơi ta, hoặc là lŏn. Jing đah kơ khŏm kuai kamra. Anŭn yơh, ta jing ta mă tơlơi soh yơh. Tơdah dơ̆ng, ta nao pơ, ñu nao pơ sang đaŏ, công an ñu nao pơ sang đaŏ ta. Ta khŏm kuai kamra mơ̆n, ta khŏm pơdah mơ̆n pơ ai kua ta mơtam, ta pơ tơlơi pơkĭ. Ta nao kĕt tơlơi mă bruă Yuan klin, ñu ngă kơ ta, ta ngă tơlơi ñu. Ta ƀu ngă ñu, čoh nanao, čuh čah tơnŭn nanao, ñu kơ juă ngă sat kơ ta. Tơdah ta tơngă, ñu ngă ta mơ̆n, tơdah ta ƀu ngă, ñu ngă mơ̆n. Yua anŭn yơh, ƀing ta, hiư̆m pă ta mă tơlơi soh yơh. Anŭn yơh ta kuai kamra, pơdah tơlơi pơ ai kua ta mơtam, ta pơkĭ. Tơdah ta ƀuh laih Yuan tŭ juă mơ̆ng phung đaŏ, tŭ juă mơ̆ng ană plơi pla ƀing ta, ta ƀu ngă tui ôh, jai Yuan mơ̆t laih. Truh sa thŭn tơdơi, kĕn ƀuh laih, ta ƀuh tơ̆ng. Yua kĕt laih, Yuan ñu ƀu čang ôh ƀing ta. Ñu čang ƀing ta. Jai ngăn tơ ñu nao sang krư̆, pơdjai sang krư̆. Dŏ wang plơi, pơdjai wang plơi. Anŭn Yuan čang. Hrup lăn ta anai, gơ̆m lăn quy mô. Lŏm mơnơ̆ng. Arăng tai ƀơ̆ng lĕ sui laih. Hrơi dơ̆m rŭ hrơi laih arăng tai ƀơ̆ng. Yua anŭn, anŭn yơh jing thâo hiăp hăng ñu. Anŭn yơh lĕ Cộng sản Việt Nam đàn áp người dân, mơ̆ng ñu pơkĭ kơ ta. Ta lĕ anŭn. Hlŏk tơlơi anŭn. Jing ta ƀuh laih tơlơi anŭn. Yuan klin, tơlơi ñu ngă, ta ƀuh laih. Tơlơi ñu pơdjai, ta ƀuh laih. Hiư̆m pă ƀing ta ƀu thâo pơmĭn mă bruă jua, ƀu thâo pơmĭn mơ̆ng tơlơi pơdah đĭ, mơ̆ng kŭk tơi. Abih bang ƀing ta, abih bang ƀing ta ngă ƀu gŏp. Gŏp abih bang. Anŭn yơh ta tui ngă kơ Yuan klin, tơlơi pô Hà Nội. Ngă Yuan klin ƀơi ñu. Tơlơi pô Hà Nội yơh, lŏn ñu pô. Lŏn ta pô, ta brơi arăng pơdjai kơ ta. Lŏn ta pô, ta brơi kơ arăng. Mă đĕ. Jing ƀing ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi mă bruă anai. Tơlơi mă bruă anai jing ñu tơlơi ană čô, ană čĕ, ană mon, tơlơi anai ta. Anŭn tơlơi bruă kơnčap, anŭn kơnčap ta. Tơdah ta ƀuh, hrup hăng pô ră ruai. Jing lĕ ta ƀuh anŭn, anŭn yơh či pô jing. Pô ană anai ană čô ta, pô ñam ta. Ta ƀuh laih tơlơi mă bruă anŭn, jing ta ƀu ngă tui ôh tơlơi jơlan ră ruai. Jing anŭn nanao laih, Yuan klin tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Hrơi ñu hăt pơdjai ƀing ta, hrơi hăt nao krư̆ kơ ƀing ta. Anŭn yơh jing tơlơi ƀu nŭk nua, ƀu nŭk nua ană čô čĕ ta. Anŭn yơh pă ta tơdip tơlơi mă bruă anai, jing hiư̆m pă ta pơmĭn, ngă sa pran jua. Hiư̆m pă ta pơmĭn dơ̆ng, lŏn ta, arăng mă đơi mơ̆n. Pô ta pơdjai, arăng pơdjai mơ̆n. Pô ta, arăng nao krư̆ mơ̆n, nao krư̆ mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi jing, tơlơi ƀu nŭk nua. Anŭn yơh ta, hiư̆m pă ta ngă sa pran jua. Tơdah ta ngă pran jua hrup hăng Trung Quốc, ta lĕ dơ ñăt anŭn, jing anŭn. Mă laih, abih bang ƀing ta. Ta pơmĭn laih ayŏng adơi. Yua hơget ta pơmĭn. Đưm, ta ƀuh laih, đưm. Tơlơi kơmơ̆ng, yua prŏng. Tơlơi glô, ta jah, ta mă. Tơlơi mă bruă kơ ta. Ta ƀuh laih bruă anŭn. Truh lĕ thŭn 91, 92 anŭn. Brơi đĭ 96, 97 anŭn. Jing kơ laih, lŏn ta ñu mă abih laih. Ta ƀu hmâo tơlơi glô ta mă bruă ngă hmua. Anŭn ta ƀuh laih. Đưm laih dih ta ngă hmua ra wang sang, wang plơi, lăm ta đôč. Jĕ jĕ đôč. Jing truh anai ta ƀuh laih. Wang ia anai ñu dŏ laih 20 met. Anai ñu dŏ laih 5 met. Anŭn yơh ñu brơi kơ ta. Pơpă lĕ ta či ta thâo pơmĭn lĕ. Ană anai ană čô ta dơ̆ng ta, rơkơi ngă ană ta, rơkơi ngă čô ta. Lŏn pơpă tĕ ta čoh ƀing ană anai ta mă bruă. Ngă hmua. Anŭn yơh jing tơlơi ta thâo pơmĭn. Jing anai hiư̆m pă lĕ. Ta hmâo lĕ ană ta tơjuh čô, păn čô. Lŏn ta 4 héc, 5 héc, ƀu đu ƀơ̆ng ôh. Lŏn čar ta pô, ñu pă. Ta lĕ anŭn, ih si anŭn. Pă anai lŏn kâo hmâo laih, kâo ƀu ñăp mă bruă. Jing đu laih, čang anai, ta đu ƀơ̆ng. Ta thâo pơmĭn laih ôh, ană ta rơkơi ngă čô ta. Čô ta rơkơi ngă čĕ ta, čĕ ta rơkơi arĕ roi ta. Anŭn 10 héc aka đu laih tơlơi mă bruă. Anŭn kơ laih. Čĕ lŏn ta 2 san, 5 san, ƀơ̆ng pơ ta, mă bruă pơ ta, ƀu đu laih. Anŭn Yuan klin, ñu laĭ lŏn ñu. Ñu laĭ lŏn, đất nhà nước ñu laĭ. Nao anŭn ñu laĭ lŏn ñu, anŭn yơh ayŏng adơi. Kâo ră ruai tơlơi anai. Anŭn yơh abih bang ƀing ta thâo pơmĭn bĕ, tơlơi mă bruă Yuan klin, tơjuă anai khăp kơ ƀing ta. Yuan klin pơrai, lŏn ta ƀu hmâo, Yuan klin pơrai mơ̆ng tơlơi đaŏ ta. Anŭn yơh, ƀing adơi ta thâo pơmĭn, gir, tơlơi kâo ră ruai anai. Jing tơlơi anai, jing kâo, tơlơi pơhiăp kâo kơƀah mơ̆n, tơlơi ră ruai adih, jing anai kâo pơjing kơ anai laih.